Xosə tolışə şairon şeir nıvışten ki, bə quş bıdə, dıl bınışti. Əmma jıqo ojə dılon əni konco peydo bəkamon? Konco bəməsten çəmə tolışon ın şeiron? Konsert səbedə inşallah bome, həmə əvoni çok alğış bəkamon bəvon. Ancəx yodone, dı sor çımi bənav Kadusi konsertədə az bəştə nıo şeirım hande "Çımı zıvon". Ənə jıqo qılə sıxanon hestin ki, tı ha çımı xosə zıvon, kon-kon yolə məclisonədə ıştı vırə heste? Tı ha çımı xosə zıvon, çı nığılə yarə heste? Dı sor nıdəvarde, tolışi zıvon Fatimeyi-Zəhra məclisədə handə be, ovoz kardə be. Bəs ımisən ali məclis konco bəbe? Salavat. Yədullah Səyad, "Çımı zıvon". Tı ha çımı xoşə zıvon, tolışə zıvon. Tı ha çımı moə zıvon, hovə zıvon, boə zıvon. Çı zıvonon dılədə boy, tolon məbi, poymol məbi. Tı ha çımı tolışə zıvon, xunımən tıniş, conımən tıniş. Tı çımı kəy, çımı xəlği, çımı eli suniş. Bızın, bo co kəsi telən bıbuş, bo mı ha vaxt şiniş. Bızın, tı ni bıbuş, ni bəbemaz, ji ğapazon vi bəbemaz. Tı qin bıbuş, bı dınyoədə du bəbemaz, ımi bızın. Ancəx de tı bə zəmini, osmoniyən zu bəbemaz. Tı ha çımı xoşə zıvon, tolışə zıvon. Tiyə kardən pərtiş yaman. Çı zıvonon dılədə tı jıqo boçi kırtiş yaman? Kom-kom yolə məclisonədə bıvot, ıştı vırə heste? Tı ha çımı xosə zıvon, çı nığılə yarə heste? Bə bər, kədə sıxan karde, bıvot, boçi tı tarsedəş? Soron çandə, əsron çandə qədə-qədə larzedəş. Bıvot, keynə, kon namerdon bə tı lığə pikuşone? Dəmə biyədə qılə kəlmə tınışon rəre okuşone. Qofon səpe bə çəmə balon, bə çəmə əğlon lay-lay bıvot şin-şini. Ho, bığand, bə həz ıştə vədə tı ın barzə parçini, ho. Tı ha çımı tolışə zıvon, çımı umri ovşin tıniş, həşi tıniş, çımı coni xəşi tıniş, çımı ruşnə rişə tıniş. Tı ni bıbuş, ni bəbemaz, ji ğapazon vi bəbemaz, tı qin bıbuş, bı dınyoədə du bəbemaz, ımi bızın. Ancəx de tı bə zəminiyən, osmoniyən zu bəbemaz. Ve sağ bən, ve sağ bən ki, dılımon obe. Sağ bən.